Коронавирусай хэдыдэхи долгиие бидэ үнгэргөөбди, харин байдалнай үргэлжэлһөөр. Мүнөө элдэб эрилтэ хорилтонууд һулараулагдаба, харин театрнууднай энэ хаһада ажалаа үргэлжэлүүлжэл байгаа гээшэ ааб даа. Тиин театрай зосоо доторынь адаглаха болоо һаа, хэзээшье хүдэлмэринь замхангүй үнгэржэл байгаа гээшэ ааб даа. Ушар гэхэдэ, Буряад театр энэ хаһада шэнэ зүжэгүүдые дурадхахаяа байна. Сагаан һарын Бар жэлэй найр наадануудаа харуулжа дүүргээд, мүнөө шэнэ хуушан, тад ондоо спектакльнуудаа табихань. Энээн тухай бидэ манай айлшантай хөөрэлдэхэмнай. Буряад театрай уран һайханай талаар хүтэлбэрилэгшэ Саян Жамбалов манай студида айлшаар буунхай. Саян Цыдыпович, сайн байна. Мэндэ, мэндэ. Нэн түрүүншье Сагаан һараар таниие амаршалаад лэ, мүнөө энэ хөөрэлдөөгөө үргэлжэлүүлхэмнай гээшэ. Энэ хөөрөөгөө би дэмы бэшэ энэ коронавирусһаа эхилээ гээшэб лэ, тиигээд лэ би мэдэнэм даа, хэдэн ходол театртаа ажал ябуулжа байдаг юм, тиигээд лэ энэ хэдышье локдаун, хаалта, эрилтэ юумэнүүд тогтоод байхадань, хорилто юумэнүүд тогтоод байхадань, тан ажалаа ябуулжал ходол байдаг гээшэ аабта даа. Тиигээд мүнөө та бидэндэ нэгэ хоёр гоё һайхан мэдээтэй ерээд байна гээшэт. Хөөрөөд үгыт даа бидэндэ. За, тиигээд нээрээшье мүнөө энэхэн Сагаан һарын найр наадамнай, Бар жэлэй найр наадан һайн эдэбхитэйгээр үнгэрөө гээшэ. Тиигээд мүнөө бидэн хоёр премьера, шэнэ зүжэгүүдые манай театр бэлдэжэ байна. Мүнөө энэ февраль һарын 18-да, 19-дэ «Би Бальжан гэжэ нэрэтэйб» гэһэн зүжэг гарахань, тэрэнэй найруулагша, тиигээд инсценировкыньшье баһа бүтээһэн Сойжина Жамбалова болоно. Тиигээд тэрэнэй һүүлээр мүнөө баһал энэ һарын лэ 26-да, 27-до баһа «Хуби заяанай чемодан» гэжэ тиимэ нэгэ шог зугаатай комеди мүнөө шэнэ гаргаха тиимэ түсэбтэй байна гээшэбди. Зай, Бальжан хатан гэдэг даа. Энэмнай нэгэ минии һанахада нэгэ түүхэтэ нюур гээшэ ааб даа. Манай багша, буряад хэлэнэй багша Цыденов Тодор Цыденович ямар гоёор хөөрэдэг һэн гээшэб гээд лэ. Бальжан хатан тэрьедээд лэ баригдахадаа, тэрэ хүхэеэ отолуулаад, тэрэ Бальжан нуур бии болоһон гэжэ байгаад хөөрэдэг һэн. Иимэл спектакль түүхэтэ тиимэ табихаяа байнат. Тиимэ, энэ зүжэгнай 19 ондо табигдаһан. Москва хотодо энэ манай Щукинска институдта буряад тэрэ студи һуража байхадань, зорюута тиишээ манай найруулагша Сойжина ошожо, тэндэ үшөө оюутад байһан хүбүүд басагадта иимэ зүжэг найруулжа, уран зохёожо табиһан байна. Тэрэмнай хадаа баһа дуу хүгжэмтэй, баһал нэгэ түүхын, юун гэхэм даа, түүхэдэ үндэһэлһэн тиимэ зүжэг гээшэ. Тэрэ дээдэ һургуулияа дүүргэхэдээ студи заал һаа тэрэ юу табидаг гээшэ ааб даа, зүжэг табидаг. Дипломный спектакль. Дипломный спектакль гэдэг. Тиимэ. Тэрэл, энэл дипломный спектакль. Тиимэ. Иигэжэл ман бодообди, энэ театрта иигэжэ бодообди. Энэ холо Москва хотодо һуража байһан буряад хүбүүдтэ нэгэл буряад сэдьхэлтэй, буряад нэгэ шэнжэтэй, буряад нэгэл, юун гээл даа, удхатай гээл даа. Тиимэ нэгэ зүжэг хэрэгтэй гэжэ һанаад лэ, баһа буряад хэлэн дээрэ, тэрэхэн багшанарыньшье хаража байхада, тэрэхэн буряад хэлэн дээрэ зүжэгөө наадажа байхада, тэрэ хүмнай буряад сэдьхэл һэргэдэг байна. Тиигэжэ бодоод, бидэн тэрэ зорюута буряад хэлэн дээрэ Бальжан хатан тухай зүжэг табиһан байнабди. Тиихэдээ тэрэ 2,5 жэлэй саада тээ танай энэ Борис Щукинай дээдэ һургуули дүүргэгшэд мүнөө, ну, 2,5 жэл үнгэршөө гээшэ ааб даа. Тиимэ. Зохёогдоһоор энэ зүжэгнай. Тиигээд лэ мүнөөл һаял энэ тайзан дээрэ гарахаяа байна. Тэндээ энэ Москвада энэмнай һайнаар гараһан байна. Олон зон хараһан, яаһан, ехэл юугээрээ, өөрынгөө нэгэ һанамжа, бодолнуудаашье һайнаар, гоёоршье хэлэһэн зоншье байха Москва хотодо. Москвагай буряадууд яһала тэрэ жэл соо хараһан байна тэрэ. 19 ондо, тиигээд лэ 20 ондо тиишэнь дүүргээд, һаял наашаа ерэһэн, пандеми эхилээд лэ, тиигээд лэ тэрэмнай мүнөө һаял гээд тэрэхэн зүжэгөө харуулхамнай. Зай, тиихэдээ энэ түүхээр һонирходог зон, илангаяа залуушуул, нэгэтэ ошожо, нэгэ гансал, ну, эхэнэр, ну, арадай герой эхэнэр гээл даа, тэрэнэй түүхэ, тиигээд инаг дуран, юун гээшэб, арадай, тиигээд ёһо заншал ехэ юугээ мэдэхэ аргатай болохо. Энэмнай хадаа нэгэл хэды тэрэхэн арадай тон ёһо заншал, тэрэхэн түүхэ, Бальжан хатанай түүхэ, яагаад тэрэхэн хадамда гарааб, яагаад тэрэ Манжын тэрэ нютагта байгааб, яагаад Бүүбэй бэйлэдэ болон хойто эхэдэ яагаад баһуулааб, яагаад тэрьедээб, яагаад саазалагдааб, хуу тэрээн соо бии. Тиигээшье тэрэмнай минии һанахада шэнэ маягаар бүтээгдэһэн. Сойжина Жамбаловамнай залуу найруулагша хадаа тэрэ өөрынгөөл нэгэ юутэй, онсол харасатай, онсол иимэ нэгэ почерк гээл даа. Онсол өөрынгөөл нэгэ юу шэнээр, маягаар табидаг. Тиигээшье манай энэ буряад арадай тэрэмнай ехэл нэгэ хаһа болоно гээшэ ааб даа, тэрэл. Тэрэ 16-дахи, 17-дохи зуун жэлэй манай энэ сагта яагаад буряад арадай нэгэ байгуулагдаһан, ну, арад гэжэ бии болоһон тиимэ саг лэ болоно гээшэ ааб даа. Тиимэ. Тэрэ Ород уласнай зүүн тээшээ ябажа байгаа, тэрэ Хитаднай, манжа арад Хитадые эзэлээд лэ, баһал тэндэ зүүн талаһаа хашажа байгаа. Тэрэл үе болоно гээшэ ааб даа. Тиимэ, тиимэ. Зэ, тиигээд хоёрдохи спектакль баһа премьера гэнэт, баһал нэгэ комеди гэнэт тиигээд. Тиимэ. Энэ премьерань болонхой. Тэрэ баһал тэрэхэн энэ муухай пандеми үе сагта бидэ энээниие бүтээгээ һэмди. Тиихэдэ тэрэхэн бүтээхэдэ, тэрэхэн наһатайшуулнай, 65 наһанһаа дээшэ тэрэмнай ажаллаха эрхэгүй байгаа. Тиигээд анхан сагта би тэрэхэн энэ зүжэгые тэрэ манайл наһатайшуул, манайл тэрэхэн, юун гээл даа, аксакалнууд, манайл тэрэхэн звёзды, тэрэхэн 60-аад, 70-аад, 80-яад онуудай звёзднуудта би тиимэ зүжэг табиха гэжэ түсэблэһэн байгааб. Тиихэдэмни тэрэ пандеми юм болоод лэ, муухай үбшэ хабшан ерээд лэ, би тэрэхэн зүжэгөө залуушуулда, ну, залуушуулай юугээ, хүсөөр табяаб. А мүнөө хэн наадахаб? Мүнөө хадаа лэ яатай, тэрэхэн, үнинэй тэрэхэн түсэблэһэн лэ нөөхил манай наһатай, ехэл бэлигтэй артистнар: Дарима Сангажапова, Марта Зориктуева, Людмила Дугарова, Олег Бабуев, Чингис Гуруев, Должин Тангатова, Зоригто Ринчинов. Илгитмигээ. Илгитмигээ лэ. Түргэгшэд, аха. Тэрэ түрүүшын, хоёрдохи халаан болоно гү даа, тиигээд. Хоёрдохи, манай гурбадахи халаан, тиигээд суг хамтал гээд нэхэн зүжэгөө харуулхабди. Аха. Тиигээд эндэтнай залуушуул наадаха, эндэтнай хүгшэдтэнь наадаха. Үгы, үгы. Тэрэ, бил һанахада, мүнөө наһатайшуултай нэхэн зүжэгөө бүтээгээд лэ, тэрэмнай саашаал иигээд лэ ябаха юм бэшэ гү даа. Да, минии дуулахадамни энэ репетицинүүд болоно, тиигээд нээрээшье тэрэ комеди гэжэ нэрэеэ, ну, дүүргэнэ гээл даа. Тэрэл аргагүй энеэдэтэй спектакль боложо байна гэжэ би дуулааб, тиигээд лэ досоомни харахыемни хүдэлөөд, хэзээ юм тэрэ зүжэгүүдтнай гарахаяа байна, хэзээ ошожо харахаа аргатай? Мүнөө энэ тэрэ, тугаар хэлээб, 26-да, 27-до бүхы манай харагшадые, комеди дуратай харагшадые урижа байнабди. Баһал тиигээд минии һанахада Дарима Сангажапова, Олег Бабуев, Чингис Гуруев, Марта Зориктуева, Людмила Дугарова, минии һанахада, бултанда мэдээжэ зүжэгшэд. Тиигээд ехэл абьяас талаантай, тиигээд минии һанахада бол ехэл бэрхээр, комеди бэрхээр зүжэгтэ наададаг гэжэ би һанадаг. Тиигээ бултын нюусыень хүрхингээ, тиигээд. Аха. Зондоо харахыень хүсэел даа, тиигээд. Энэ жэлдэ театрнай 90 жэлэйнгээ ойн баяр угтахаяа байна гээшэ ааб даа, тиигээд лэ. Ну, би зүжэгүүдээрэл ехэнхиеэл угтаха, тэмдэглэхэ гэжэ һананаб, тиигээд ямар хэмжээ ябуулганууд болохоб, ямар зүжэгүүдые дурадхахаб даа, энээн тухай үшөө хөөрөөд үгыт даа бидэ. Энэ жэлдэ манай театрнай 90 жэлэйнгээ ойн баяр болохо гээшэнь энэ июль һарын 7-до хадаа. Нэхэн яг лэ 7-до, 7-ной үдэр тэрэхэн саарһаниинь бии болоһон байна гээшэ. Хуулиин ёһоор. Тиигээд лэ бидэ июлиин 2-һоо эхилээд лэ 7 болотор тэрэхэн шэнэ зүжэгүүдые харуулхабди, тэрэ парад премьер гээл даа, парад спектакль болохо. Айлшадаа урихабди, холынь айлшадаа, Монголһоо, алиш олон һайхан дүтын нүхэдөө уриха байнабди. Тиигээд мүнөө нэхэн шэнэхэн, шэнэ зүжэгүүдые бэлдэжэ байнабди. Мүнөө Сойжин Жамбалова яаһан, «В поисках радости» гэжэ Виктор Розовой зүжэг табиха. Тэрээнэй һүүлээр би Вампиловай, Александр Вампиловай «Ууган хүбүүн» или «Аха хүбүүн», «Старший сын», тэрэниие табиха баһа түсэбтэй байнаб. Тиигээд Олег Юмов «Слуга двух господ» гэжэ баһа зүжэг табиха. Юундэ энээхэн, энэ зүжэгүүдые абаабши гэхэдэ, энээхэн зүжэгүүднай манай тэрэхэн совет үеын үедэ, тэрэхэн тэрэл үедэл, минии һанахада, ехэл һайнаар энээхэн манай театр тайзан дээрэ харуулагдаһан, гараһан байна. Тиигээд баһал энэ жэлнай баһал Александр Вампиловай, Вампиловай юм гээшэб даа, ойн баяр, баһа 85-тай болохо байгаа. Тиимэл даа. Не, нээрээшье тэрэ танай хуушанай фотозурагуудые харахадал аргагүй олон, ну, Вампиловай зүжэгүүд. Тиимэ. Бэшээтэй, хурдан энэ Вампиловай зүжэг гэжэ, ямар зүжэг бэшээтэй байдаг гээшэ. Тиимэ, тэрэ Вампиловай, Виктор Розовой, юунэй, классика гээд лэ, ехэл манай тайзан дээрэ ехээр, олоороо табигдадаг байгаа. Ну, тэрэнэй хажуугаар тиигээд мүн юрын ажал гэхэдэ, спектакльнууднай гаражал байгааб даа. Тиихэ, энэ бидэн мүнөө апрель һарада, апрелиин эхин багаар новая сцена, шэнэ сцена бидэн бүтээжэ байнабди. Ехэл, юун, ремонт, бэлдэлгэ ехэ боложол байна. Тиигээд бидэнтнай апрель һараһаа эхилээд лэ хоёр тайзантай болохобди, хоёр сценатай, тэрэ томо сцена, тиигээд и бага сцена гэдэг сценатай болохобди. Тэрээндэл баһал, тэрэхэн бага сцена дээрээ баһал зүжэгүүдые харуулха, өөрынгөө баһал нэгэ репертуартай байха, уулзалга болохо, зүжэгшэдтэй уулзалга болохо гэхэ мэтэ тиимэ нэгэ юм юм даа. Тиимэл үдэшэ гээл даа, тиимэ нэгэ юун болохол даа. Манай хөөрэлдөөнэй тиимэ сагнай түгэсхэл тээшээ болобо, тиигээд лэ хаража байнаб, ехэ элдэб хорилтонууд байгаашье һаа, театрнай ехэ ажал ябуулжа байна, хүгжэжэ байна, тиигээд саашадаа бүришье ехэ амжалта танда хүсэхэ байнаб, һайн даа. Һайн. Минии сайд аялхатнай сайгаа. За, һайн һайхан. Манай Буряадаймнай телевидени баһал һайн һайхан урагшатай ябахань болтогой. Хуу һайн һайхан элүүр энхэ һуухамнай болтогой даа. Һайхан энэ Сагаалгамнай иигээд лэ эхилбэ гээшэб даа. Шэнэ жэлнай орожо ерэбэ. Бидэмнай жэл дээрээ жэл нэмэжэ, наһан дээрээ наһан нэмэжэ байна гээшэбди. Тиихэдэнь би иимэ нэгэ үреэл хэлэхэ һанаатайб. Хуу һайн һайхан элүүр энхэ, ажалдаа амжалтатай, гэр бүлэдөө жаргалтай, аша гушангаа гарынь ганзагада, хүлынь дүрөөдэ хүргэжэ байхамнай болтогой. Оршон тойроод байһан манай бурхадууд манайнгаа амидаралые, манай үри хүүгэдэй амидаралые үдэртөө хаража байхань, һүниндөө манажа байхань болтогой гэжэ юрөөгөөд лэ дахин уулзатараа баяртай гэе даа. Тэ, юрөөл тогтог даа. Баяртай даа.